Ko tama te mea na vela bau. Ko le magiti lenei ku naʻa i Vaisei nei la, ko le magiti la na ʻaumai. Na ʻaumai a ia la mei Lotuma, ko le tagata ko Sutino, ko le tagata la i lenei le kāiga i Sasali la. Temi leia na folau tavaka saʻele ai i a fenua i muʻa la, na fano a ia ki Lotuma, ti ʻau loa a ia mo lenei le magiti la. O mai ki lenei o tō. Kamata lenā lona tō la, o fakaili saʻele ai i lenei le anoʻaga lenei o le, a le vai saʻele leia i gāneʻa fuli e suʻa o Vaisei nei, ti ʻave a le magiti la o fakatuʻu ki ai. Ko le magiti lenei e igoa ia ko le pulaka. Ko le magiti la mei ai la e, i a temi e lau e kau mātuʻa la e ko le temi kua taʻu matuʻa. Alia e pa tatou ko le oge. Po kua paku lavaʻi. Ko ona temi la. Ti ʻoki ti ko e se palu fakalaluvale. E felogoi ki aliki la. Ko aliki la e fakamavaʻa ia ti o taʻaki ia a le pulaka la ia. Ko lua ko le fakameʻa lenei o le la e ʻau tatou la o fai fakafelaki. Fakameʻa mo me talai. Tio kilo ai o me ai, tio ta kilo ai. Magiti lenei e tonu a ia la ke, lenei faʻao ma kekela i lenei temi la e tonu la ke aga latou o palu. Na fano a ia. Olu, o lenei loa a le vosa o le magiti la. Ka ko fakalaka lenei lona tuʻu o nei i gāneʻa la, fakalaka la e fetuʻu e 10 ko lona tuʻu. Ko le pu e veli, talie kua felave tatou la ki ai mo le temi lenei, ta kua ʻoki koga lia na malie la, lia na saʻu la. Ei. Ko le magiti lenei, ko lenei fai o le faʻasiga aga mei ai o ona vosa. Ko neʻe lau lenei e mamate. Ko le koga lia maʻuli la, e toe kese ake lona mene o na pulaka la. Kae pati toki ko le kano. Ai. Kulia e temi na kai fai latou magiti la mei ai talie e pati latou e kano malie. Nei loa e temi la e kai tatou e kano malie ka kapau e kua veli foki a nifo la ia, ti pati atu au e gatu o kai foki o lenei magiti. Ko au la ko Isaia, Maugateau Isaia. Ko le fana, ko oku mātuʻa ko Melo mo Susana. Ia loa e ʻau ai au la. Nofo mai lenā aku, ʻāvaga loa au la. Ti na tupu mai au mei ai, na ko le fānau leia a aʻaku la ko le tino 16. Mate a le tokafā, kae maʻuli nei loa le tino 12, koi maʻuli nei. Soko mai loa oku kauga, oku temi kua kamata ai a le potu lenei maʻuli ki le fā falā. ʻOki atu le lalau niu, sopo mai au, na gaʻoi ikiiki ai au ki kamata ki le fā falā. Na ulu au o gaʻoi i le fakamavaʻa o le ala lenei, a lenei tipatipa o fano ki leia le potu i muli la. Ti ʻoki ti ʻau le ala mei le TP la ko Seteone. O ano tio i po ko ai ma tagata e gaʻoi malie, saginake malie ki le gaʻoi. Ti toʻo le neʻa saginake fakaʻaoga e le temi nei, ko saginake la po selekisio, fakafelaki kuʻaga faʻe au toʻo fakafutu, fakaatu. Saginake toʻo loa, toʻo saʻele le fā tagata mei na kau gaʻoi e lua la. ʻAumai o ʻave, ko le gaʻoi o ia o le lopitali, o lenei a le falemasaki i puleʻaga la. Ti ulu loa matou ko le fā tokafitu. Ulu loa matou ei ki leia faʻoa e gaʻoi i le puleʻaga leia i le TP la. Faifai lenā la ko gaʻoi ai la. Ti ʻoki mei ai, mavae fuli leia faʻoa, kae nofo au tokatasi. Fano au o fai ai loku fetuʻu katoa i le TP la. Gaʻoi o le TP la kua fai au pe le faʻoa e fai gaʻoi i ai la. Ti ʻoki ti tau mai le tōketā. Ko le ʻau lenā le tōketā la, ko le tōketā la ko Nuai. ʻAu a ia ki lenei, temi anā o le 60 la. ʻAu a ia mei ai o afa loa sana tagata gaʻoi. Ti na ʻau, ti na ake loa mei ai o fakalavelave o kole ki le teleke la. Pe se tuku mai muʻa se tagata ke ʻau muʻa o fai lana gaʻoi. Ti ʻoki, ko leia le fakalavelave ake taki sona te ana takitaki i lenā temi la. Fai ia le fakalavelave pe ko ai leia ke ʻano o fai le gaʻoi a le toketā la. Siki loku lima, ko au. Ta ko au foki ia tamaseno i lenā temi. Ko se gaʻoi fua. Ti ʻano au ki ai. E se pati mai ko se neʻa ai e mae. Fanatu au ki ai ti vesili mai: E ke poto i le fakafalani? Pati atu au leʻai. ʻAu lenei le fafine ko Matalena, ko le taʻine la lenei na nofo i Vele, ku mate. ʻAu loa ela mei ai o fakasoko a lā lea. Pati te la ia ki ai, ke pati mai kiate au. Kapau kua ulia e au mei le telekela, ti ke aga au loa fai le fakamaʻa lenā o le kāiga lenā. Ke tio ki lenā le kāiga na nofo ai le tea ko Nikola, fai koloa. Fakamaʻa fuli e au, kae na tuʻu faʻi lenā le kāiga la pelenei faʻi le ulu vao e ke tio e tuʻu ai la. Ko le neʻa fua kua puli ai, kua puli a fatu. Ta na tae fuli au lenā neʻa la o laku ki ʻone. Fakamaʻa fuli au lenā ganeʻa la o malaʻe lenā ganeʻa. Logo ai lenā le e se kau fia fai ai le gaʻoi la, ta na pati au la ko se gaʻoi simā. Ka ku fai au le gaʻoi la faʻi. Ko le temi foki lenā tamaseno, ko gaʻoi ia nā na se fai ai ia e se tagata. A le fakamaʻa la. Ko neʻa la mei ai la ke fai faʻi la e le fafine. Kae se fakaʻau au ki nā neʻa la. Fai fuli au nā neʻa. ʻOki. Ko le faifai lenā mei ai ti palepale mai. Ko lenā temi na kamata mai ai le gaʻoi la. O kaku mai foki mātou la ia o ʻano o gaʻoi la ia ki le fale masaki lenei ku veli la. Ko le totogi ai la na 800 faʻi. Mei leʻala la. Sopo, kamata mātou leia la, 800 faʻi. Sopo atu au leia gaʻoi te pela, ko le 1000 le māsina. Ko faʻasana e valu, ala i muʻa atu la, e togi ai le māsina kātoa. Fakatautau mai la ki lenei temi la leʻese ona ʻuiga. Ko le fale lenei o ʻoku lenei na fai la. Ko lenā temi la e fai ai la ko la fafala ai le māsina, ko le 30 faʻi, ko le 30 loku totogi la. Ti ʻoki ti fua fai ia mo puaka, fai ai fuli ia nā neʻa la. Fena kila saʻele mai le gaʻoi. Ka fai ia nā gaʻoi ka ko vusiga a lātou e fai faʻi ia. Ti ko le faigāsaga foki lenei e fai. Ko vusiga, ko lenei neʻa e igoa e mātou i Vaisei nei ko le fasakesake. A leia igoa lenei fakaʻuvea ko le fuhi. E ko le kāiga leia ʻoku la e tuʻu la ko lenā neʻa la. Ko lenā nōʻaga la ia, ko le faigāsaga e la mei muʻa. E vilo ko ki loto, e kaku ko le pela la ia oga fuli lenei lopo tula ki lalo. A leia i la ona kau ʻano la. A leia o fakasoko gaʻoi la. Ko gaʻoi aga la na kamata mai i leia temi. I leia taʻu tagata ku pupuli atu la, ti ʻau faʻi au la tuʻu ane la i loku kāiga la. Ti gaʻoi faʻi au la ki ai. Ko lenā leia nōʻaga leia neʻa la. Ka kila ku gaʻoi leia mai fafala la. E fai faʻi ia, se toe motu foki ia. E ʻoki faʻi ia ʻaola la o tea la ia, ti ʻau au o fai ʻaola la ia, ala faʻi o le ʻaola. E fai au gaʻoi fuli ke ʻoki. Ko le fakaʻamu la, e fai atu la, ka leʻese matatali e lenei taʻu tagata o lenei temi la. I le tagata Vaisei la, tali nofo au la i Maʻuiga faʻi la mei ai, ko neʻa e pati ki ai ʻaliki ti ke ʻano o fai. Ko Numea ku matala au ki ai, ku matala au ma Falani. Ko leia e kolekole atu au ki lenei koga e fakalavelave kolua ki ai la. E lato faʻi la ke maʻuli au la i lenei. E lau mai malilie ai ia foki o kolā. Ka kolā la mei ai, e iai ana kavega e neʻa ai ai. Ko iai faʻi leia e manatu au ki ai la. E iai faʻi a koga iai e se malie ia au. Laka ku ʻau natu o ʻano tonatona, kae paki ia faʻi se tasi i loku tausi. Po ko leia le koga e malie ia au lenei la. Tali fakalogo faʻi au ki loku loto. Kaku gaʻegaʻe au la ti moe au. Ti ʻoki faifai au neʻa. E fia nofo au lenei la talie au la ko le tagata Futuna. E se fia ʻano au ki se tasi ganeʻa. E logo ai e pati ʻaki mamae. E mamae faʻi ki loku kita loto. Kae loto au la mei ai ke maʻuli faʻi au lenei, e ala ake au ia o palupalu neʻa saʻele faʻi, palupalu neʻa saʻele faʻi au lo faifai talisa. E se toe pule mai se tasi kiate au ku lenā neʻa la.